Ottavy dhe Lys Kernow, le mayth eus meur a Gernowegoryon. Herwydh usadow, tyller rag ervira pandr'a hwer yn Kernow yw. Byttegyns, an bennseythen ma, yma pubonan ow tyski Kernowek ha gwellhe aga Hernowek. It's been mar, mar, mar lowen, you know, bos galladow, bos possybyl y'n kenja le, kawas an hwarvos na, senji an hwarvos na hwath, woja bos dileys agan hwarvos kens yn Krestir. So, yeah, just marthys da bos obma, gen pubonan a'n gemeneth, just, yeah, kowsel Kernowek, gul agan activities, just omjersya, yeah, pur dha. Yth eses ow kemeres klass? Esen, yeah, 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 heb mar. Yth esen ow kul klass yn Loundres kyns. Ha, yeah, dos ha bos, you know, nebes freth, freth lowr heb mar dhe allos restra hwarvosow y'n, you know, y'n bennseythen ma, ha just kewsel yn attes dell dybav. Yeah, gans tus aral. Pyth yw da genes an bennseythen ma? Wel, y'n brassa radn yth yw kuntelles an gemeneth. Just yth yw gweles pubonan yn kig ha kneus, fas orth fas, ha, yeah, just gallos omlowenhe oll warbarth yn kig ha kneus war an diwedh. Ow kwaya mor eni, an daswolghas a dhrehedh an mor yn kompes. Towlys veu y synsi yn Krestir, mes nebes kudynnek o an towl na. Krestir a veu deges awos difyk arghasans, hag ena Konsel Kernow a brofyas Lys Kernow rag an hwarvos. An hwedhel Pennseythen Kernewek o nebes diantel an vledhen ma. Yn terowel ni re erviras y synsi dhe Grestir. Ytho, dres kynnyav, ni re ordenas an esedhogow, aktivitys, ilow, boos, hag erel, hag erel dhe vos ena. Mes mis Genver y teuth heb gwarnyans an nowodhow yeyn dhe dhegea Krestir a-dhesempis. Ytho, res o dhymm dasordena an pennseythen yn tien, mes py tyller? Wosa nebes seythennyow apert o nag esa meur a dylleryow kavadow mar skon. Y'n gwella prys, Konsel Kernow a brofyas dhyn chons dhe synsi an pennseythen dhe Lys Kernow, ha ni re geworras nebes hwarvosow socyal dhe'n diwotti yn ogas, Arwodhow an Konteth. Synsys on dhe'n Konsel, hag ottomma an pennseythen y honan ow mos yn-rag yn Lys Kernow hedhyw. Fatel yw an Bennseythen Gernewek omma? Splann yw, yeah. An hwarvos pur dha yw pub bledhen. Prag yth esos omma? Drefen bos an unn hwarvos y'n vledhen rag tus, rag oll an bys dhe dos warbarth ha kavos spas dhe kewsel Kernewek. Pyth yw dyffrans an prys ma? An kynsa tro my dhe dhos dhe'n bennseythen o yn 1996, ha y'n dedhyow na o yn kampva yn neb le, my re ankovas, mes lemmyn yn Lys Kernow. Dhe'm brys vy o gwell oll an tus triga warbarth, mes an stevellow omma yw gwell. Pyth a wrussys dyski y'n prys ma? Wel, y'n prys ma y'n klass yth esa Ken ow keskewsel yn kever Bretonek y'n Enys Eusa, hag an dyffrans ynter an rannyeth ena hag an rannyeth y'n le erel yn Breten Vyghan, hag ynwedh an taklow yw an keth hag yn, nyns yw Sowsnek, mes yn Kernewek. Ytho henn o meur dhe les yn gwiryonedh. Fatel yw Pennseythen Kernewek omma? Yn gwiryonedh, tamm dyffrans yw. Henn yw an kynsa termyn my a'n gwrug an pennseythen a'n par na, y'n le a'n par na yn gwiryonedh. Dre vras, ty a wor, yth eson ni yn neb le erel gans diwotti po hel bras. Ytho, yeah, yma meur a dyffrans an vledhen ma. Mes gwell yw ev dhe pesya gans an pennseythen hag a hedhi an pennseythen. Ytho, da lowr yw. Yw an omglewans dyffrans? Yn hwir, dyffrans yw yn gwiryonedh. Wel, dell leveris kyns, henn yw an kynsa termyn my a wrug gul pennseythen yn sodhva yn gwiryonedh, yn sodhva bras an konsel. My a wrug oberi yn sodhva an konsel kyns, mes henn yw an kynsa termyn my a wrug taklow a'n par na omma. So, yeah, pur dyffrans yw. Eus lies bejeth nowydh? Eus, yn gwiryonedh, yn hwir. Yth esa marth bras dhymm dhe weles lies tus yowynk. Henn yw marthys da, drefen dre vras yma an keth tus ow tos pub bledhen. Ytho dhe weles lies tus dyffrans yw marthys da. An gris war trethow yw kusplow treth, keyn an treth. Yth yw an poynt ughella may hyll an mor golghi growynnow. Prag y hwrussys dos omma a Nihon? Wel, yn kynsa le, yma ow mamm klav lemmyn, so yma ow hwor ow triga yn ogas dhedhi, mes kales yw rygdhi. Yth esov vy ow ri skoodhyans dhedhi. Yn nessa le, yma klass yn Nihon lemmyn, or klass Kernewek yn Nihon lemmyn. So, my a vynnas mos dhe'n pennseythen rag klappya Kernewek gans tus erel. Drog yw genev klewes yn kever dha vamm. Meur ras dhis. Pyth yw an gwella tra ha prag? Da yw genev metya gans tus erel ha klewes orth Kernewek kewsys. My a wor, na, my a aswon meur a dus der Lyver Fas, mes ny wrug vy aga metya kyns. Pyth re wrug chanjya an vledhen ma? Yn termyn yw passys, yth esa an pennseythen yn park karavan, neb le, mes hevlena yth yw an pennseythen yn Lys Kernow. My a drig yn Park Tilda an vledhen ma, hag tamm pell yw a-dhyworth Lys Kernow. Yma meur a dus freth lemmyn, dell grysav. Wel, nyns o kepar dell veu towlys. Mes sewen hwath o, dell hevel. Trevenen Harry a-barth An Mis.